Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu kuo muʻaki. Puke ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 9 eni ʻo Nōvema, 2022. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Fakaʻatā ange pē muʻa e malaʻe ke u ngāue pē muʻa ha ngaahi lea angamaheni, koeʻuhi ke mahinongofua ʻetau pōtalanoa. Ko e kaveinga ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ʻoku ou loto ke tau hoko atu pē pea mei heʻetau polokalama fakamuimui. Ko ʻetau polokalama fakamuimui foki, naʻa tau aʻu mai ki he tuʻunga naʻe siʻi fakapoongi ai e kau misinale ʻe toko tolu, naʻe ʻiloa kinautolu ko e kau Lāmasa. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Lātūkefu, ko e fakapoongi ʻe he kāinga Hihifo. Ka naʻe ʻikai ke tui ʻa Kolokoti ki he fakamatala ko eni. Pehē ʻe Kolokoti ia ko e fakapoongi kinautolu ʻe he kāinga Hahake. Ka kehe, ko e tipeiti ia ko eni ʻoku kei ʻatā pē ia. Ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau ʻilo ʻa e meʻa tefito naʻe hoko ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe ʻosi mahino foki ko e tau ko eni naʻe kiʻi tō lalo ai ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua pea mo ʻene faʻahi. Pea naʻa nau hola foki ʻo nofo ʻi ʻAtatā he ʻaho ʻe tolu. Pea mei ai leva naʻa nau fononga leva pea mei ʻAtatā ki Muʻa. Ko ʻenau fononga ko eni ki Muʻa, ke toe faʻufaʻu ʻenau faʻahi, pea ke nau toe foki mai ʻo tauʻi ʻa Hihifo. Ka ko e meʻa mālie, ko e taimi ko ē naʻe tūʻuta ai ʻa Fīnau mo ʻene faʻahi ki Muʻa, naʻe tūʻuta atu pea mo Tuʻihalafatai ia ki Muʻa. Ko e fehuʻi leva ia heni, ko hai ʻa Tuʻihalafatai? ʻOku ʻosi mahino pē ia mei heʻetau ngaahi polokalama kuo ʻosi fakahoko, ko Tuʻihalafatai ko Tuʻikanokupolu ia. Ka naʻe hanga ʻe Tuʻihalafatai ia ʻo tukuange ʻa e lakanga ko eni ʻi he taʻu 1782, pea pehē naʻe fononga ia ʻo nofo ʻi Fisi. Ko e meʻa mahuʻinga foki ke tau laveʻi fekauʻaki pea mo Tuʻihalafatai, ko Tuʻihalafatai ko e tuongaʻane ia ʻo Tupoumoheofo. Pea hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi lave ki ai, ko e taha e ngaahi ʻū palopalema ko eni pea mo e ngaahi tau ko eni naʻe hoko ʻi Tonga, ko e tupu kotoa ia mei he ngaahi fakaʻaiʻai naʻe fakahoko ʻe Tupoumoheofo. Pea ko e taimi ko ē naʻe tūʻuta ai ʻa Tuʻihalafatai ʻi Muʻa, pea naʻe fakataha leva Tuʻihalafatai pea mo Fīnau ʻUlukālala Ua ke na kau fakataha ʻi hono ʻohofi ko ē ʻo Hihifo. Pea mahalo ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga naʻe kau ai ʻa Tuʻihalafatai pea mo Fīnau ʻUlukālala Ua, koeʻuhi ko Tuʻihalafatai ko e tuongaʻane ia ʻo Tupoumoheofo. Pea ko Tupoumoheofo naʻe ʻanitā ia ʻi he mafai ʻo Fīnau ʻUlukālala Ua. Ka kehe, ko e aʻu mai ki he ʻaho 29 Mē 1799, ko e ʻaho ia naʻe fononga mai ai ʻa Tuʻihalafatai pea mo e faʻahi ko eni ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ʻo ʻohofi ʻa Hihifo. Ko e ʻohofi ko eni ko e ʻohofi lahi moʻoni pea mo e ʻohofi fakalilifu moʻoni. He ko e talanoa ʻa Lātūkefu, naʻe ʻikai ke fou mai ʻa Tuʻihalafatai ia pea mo Fīnau ʻUlukālala Ua ʻi ʻuta. Ka naʻa nau takai mai nautolu ʻi tahi. Nau takai mai nautolu ʻi tahi lolotonga e longonoa ʻa Hihifo, fai ai ʻa hono ʻohofi ko eni ʻo Hihifo. Pea ko e tau ko eni ko e tau fakalilifu moʻoni. Ko e tau ko eni naʻe pehē naʻe takiʻi ia ʻe Tuʻihalafatai. Pea ʻoku pehē ʻe he kau fakaʻuhinga ʻe niʻihi, ka naʻe ʻikai ʻa Tuʻihalafatai ʻi he tau ko eni, ʻe ulungia ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ia pea mo ʻene faʻahi. Ka ko e meʻapango mālie ko e tūʻuta mai ʻa Tuʻihalafatai pea mo ʻene kau tangata pea mei Fisi ʻo nau tokoniʻi ʻa Fīnau. He ko hono moʻoni ko e tau fakamuimui ko ē naʻe ulungia ai ʻa Fīnau, naʻe kamata leva ke mōlia atu ʻia Fīnau ia mo ʻene faʻahi ʻa e ʻamanaki, pea mole atu pea mo e loto toʻa, mole pea mo e loto lahi. Ka ko e tūʻuta ko ē naʻe Tuʻihalafatai ʻo taki e tau ko eni, pea pehē naʻe toe foki mai ai ʻa e ivi pea mo e loto lahi ʻa e faʻahi ko eni ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua. Mahino pē foki ko e foki mai ko ē naʻe Tuʻihalafatai ia, naʻa nau kei maʻu ʻe nautolu ʻa honau ivi kakato, koeʻuhi ko e ngaahi tau naʻa nau fakahoko ʻi Fisi. Pea ko e ngaahi tau ko ia, nau maʻu ʻe nautolu e ngaahi taukei lahi ai. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau fononga mai ai mo Fīnau ke fakahoko e tau ko eni, ʻi he ʻaho 29 Mē 1799, naʻe fakahāhā ai ʻe Tuʻihalafatai mo ʻene kau tangata ʻa ʻenau ivi lahi, ʻa ʻenau loto lahi, pea mo ʻenau loto toʻa, kae tautautefito ki he ngaahi taukei ʻi he malaʻe tau naʻa nau ohi mai ʻi he taimi naʻa nau fononga ai ʻo fakahoko e ngaahi tau lahi ʻi Fisi. Pea ko e taha e ngaahi taumuʻa pea mo e ngaahi fakakaukau naʻe teke ʻe Tuʻihalafatai ʻi he tau ko eni, ko ʻene pehē, ko e tau ko eni kuo pau ke tau fakahoko ia ʻi he laumālie ʻo e mate fakatoʻa, pea mo e tau ko e kau toʻa mo e kau helo tautolu. Pea pehē naʻe fehuʻia ʻe Fīnau pea mo ʻene faʻahi pea mo ʻene kau tangata ʻa e meʻa ko eni naʻe tokanga ki ai ʻa Tuʻihalafatai. Ka naʻe fakamaʻalaʻala ʻe Tuʻihalafatai ʻa e ʻuhinga ko eni ʻo pehē, ko ʻetau tau ko eni, kapau te tau ulungia, pea tau mate ʻo ngali ko e mate ʻa e toʻa, pea kuo pau ke tau tau ke mahino ko e kau helo kitautolu. Mate mo e moʻui, kuo pau ke tau fakahoko hotau lelei taha. Ka ko e taimi ko eni naʻe ʻikai ke puli ko Tuʻihalafatai ia, naʻe ʻosi ʻi ai hono mahaki ʻona ia. Pea naʻe ʻosi mahino pē ia ko e mahaki ko eni ʻe ʻikai ke lōloa ai ʻa e moʻui ia ʻa Tuʻihalafatai. Pea ko e taha ia ʻa e fakatātā lelei naʻe fakahoko ʻe Tuʻihalafatai ki heʻena faʻahi pea mo Fīnau ʻUlukālala Ua, ko e tau ko eni, kuo pau ke tau tau ke mahino ko e kau helo mo e kau toʻa tautolu. Pea ka ʻalu atu ʻo tau mate ai, pea tau mate ai, pea tau mate fakatoʻa ai, ke ngali ko e kau toʻa tautolu. Pea ko e ikuʻanga pē ia ʻo Tuʻihalafatai, tokua naʻe fakahoko e tau ko eni, naʻe ʻosi laveʻi pē ʻe Tuʻihalafatai ia ʻa e mahaki pea mo e faingataʻaʻia naʻe ʻi ai, mo e fokoutua fakaesino naʻe tofanga ai. Pea naʻe pau ke taumuʻa pē ʻa Tuʻihalafatai ia, ko e mate mo e moʻui, kae kehe ke fakaʻaliʻali ki he toenga ʻo e faʻahi, ko e kau toʻa kitautolu. Pea iku pē ʻo siʻi mole moʻui ʻa Tuʻihalafatai, tokua naʻe veloʻi ʻe he tokotaha ʻo e kau toʻa ʻa Hihifo ʻa e toʻa ko eni ʻo siʻi tō tau ai ʻi he malaʻe. Ka ko e fekau naʻe ʻomai ʻe Tuʻihalafatai, tau tau ke ngali ko e kau toʻa tautolu. Pea ka tau mate ai, tau mate fakatoʻa. Tau mate ke ngali ko e kau helo pe ko e kau toʻa tautolu. Ko e ʻosi ko ē ʻa e tau ko eni, naʻe ʻosi mahino naʻe toe ikuna ʻe Fīnau ʻa e tau ko eni. Ka ko e lēkooti mālie naʻe fakamatala ʻe Lātūkefu, pehē ʻe Lātūkefu ko e helo ʻi he tau ko eni ko Tupouniua. Pea ko e lēkooti ko ē ʻa Lātūkefu, pehē naʻe fakapoongi ʻe Tupouniua ʻa e toko 40 tupu ʻi he tau ko eni. Pea neongo naʻe foʻi ʻa Hihifo ʻi he tau ko eni, ka naʻe tokolahi ʻaupito pea mo e kau toʻa ʻi he faʻahi ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua naʻa nau tō tau ʻi he tau ko eni. Pea lahi mo e mate loua ʻi he ongo faʻahi, lahi mo e mate ʻi he kau toʻa ʻi he ongo faʻahi. Ka naʻe ʻikai ke holomui ʻa Fīnau ʻo iku pē ʻo nau ikunaʻi ʻa e feinga tau ko eni, neongo naʻe ʻosi tō tau ʻa Tuʻihalafatai. Ko e ʻosi e tau ko eni naʻe pehē naʻe hola e kāinga Hihifo ʻe niʻihi ʻo kumi hūfanga ki Maʻufanga. Pea pehē naʻe toe folau atu ʻa Fīnau ia ki Maʻufanga ʻo toe fakahoko ʻa hano tuli fakangā holo e kāinga ko eni. Pea ʻi he taimi tatau pē fakaleleiʻi kotoa mo e feituʻu ko ia ʻo lelei ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ikuʻanga e tau ko eni, neongo e tokolahi e kau toʻa ʻi he faʻahi ʻa Fīnau naʻe tō, ka naʻe ikuna ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ia mo ʻene faʻahi ʻa e tau ko eni. Pea pehē ko e ʻosi ko ē ʻa e tau, pea fakahoko leva ʻe Fīnau e fakataha lahi. Ne ui mai e kau houʻeiki tokolahi. Pea ko e fakamatala ʻa Lātūkefu, neongo ʻoku kehekehe eni mei he ngaahi fakamatala ʻo e kau ako ʻe niʻihi, ka naʻe pehē ʻe Lātūkefu naʻe fekauʻi leva ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ʻa e kau houʻeiki ʻo fakafuofua ko e toko valu ki he toko hiva, ʻo fekauʻi nautolu ke nau fononga atu ki Haʻapai ʻo tokangaʻi ʻa e ngaahi motu ʻe niʻihi ʻi Haʻapai. Pea ko e toenga leva e kau houʻeiki naʻa ne vahevahe ʻe ia ʻi Tonga ke nau tokangaʻi ʻa Tonga ʻi he hili ʻa e tau ko eni. Pea kuo ʻosi mahino pē foki, ko e kuonga ia ko eni, ʻosi e tau ko eni, ʻi he 1799, naʻe maʻu kotoa ʻe Fīnau ia ʻa Tongatapu. Naʻe puleʻi leva ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ia ʻa Tongatapu. Pea ko e ʻosi ko ē e tau pea toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ʻa e faʻunga fakapolitikale ʻo Tonga. Pea ne kamata ala atu ke fokotuʻutuʻu foʻou mo e faʻunga fakapolitikale ʻo Haʻapai. Pea naʻe pehē leva ʻe Fīnau ʻe hoko atu leva ʻenau feinga tau ki Haʻapai pea mo Vavaʻu. Kae kehe, ko e ikuʻanga ia e tau ko eni, naʻe tō tau ai ʻa Tuʻihalafatai, ka naʻe ʻikai ke tuku ai ʻa e faʻahi ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ʻo nau toe ikunaʻi ai pea mo e tau ko eni. Pea vahevahe leva ʻe Fīnau e kau houʻeiki, konga lahi ki Haʻapai, pea konga ki Tongatapu, ke nau puleʻi ʻa Tongatapu pea mo Haʻapai. Pea ko e palani hoko leva ia ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ke nau hoko atu ʻenau feinga tau ki Haʻapai mo Vavaʻu. Pea ko e kaveinga ko ia te u toki lave ki ai ʻi he polokalama ka hoko mai. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia Tonga ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai pē kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga mo ha fetapa ki tuʻa. Ka ko e taimi tatau pē, ʻe ʻikai ke tuku hono ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa mālie ko eni pea mei he sēnolo ko eni. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni, leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.